Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 23, 2 month, 2026 mo. De, da·alo anga na·simangna da·alni bako second-na ra·benga, jemangan na·simang second-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen, anga pangna na·simangna second-koba angni formula-oniko na·simangna sualatrongamo. Jemangan angni second on·atako na·simang kal·na sika, 12 bajirangni somoion kal·na gita man·genmo. Jemangan angni second-niko na·simang first-o kal·na melea, na·simang first-o kal·na gita man·aigen, anga 12 bajirangni somoion upload ka·atgenmo. De, da·alni isaprangko on·angna skang skulbalni result-ko niplatnamo, sonibalode na·simangna number kal·ja. Jemangan na·simang skulbalni result-ode ian 51 kal·amo. First-o 51 kal·a. 51, second-ode 34 kal·amo. Da·ode ian na·simangna anga sonibar salode house-ko second-o betako on·achim. 9-ko on·amo, 9-ko on·a, aro 4-ko on·a. Ending-ode na·simangna, ending-ode 3-ko on·a, 8-ko on·amo. Ian na·simangna uniko namen apsan second-oba namen 100% success ong·a. House ending-oniko tari kal·gipanade na·simangna 100% success ong·amo. Jemangan kal·achim, ian na·simangna 34 kal·amo. De, da·ode, da·alni bako anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atna, jemangan house-ko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·aigen. De, gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. De, da·alni house-o jemangan second-ni house-ko ra·nakode na·sima ra·nata man·gen. Da·alode anga na·simangna 0-ko man·ane. 0-ko man·a, 6-ko man·amo. 0 aro 6. Ending-ode betako man·ana. Ending-ode na·simangna 5-ko man·a. 5-ko man·a. 5, 1. Jemangan na·simang da·alni bako house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·bo. Jemangan house ra·na sikode na·simang 6 ming 0-ko ra·bo. Jemangan ending ra·nakode na·simang 5 ming 1-ko ra·na gita man·gen mo. Ripengrang, uniko na·simang 60, 06 dake kal·bo. 15, 51, 65, 56, 01, 10, 05, 50, 16, 61 mo. Jemangan uniko house ending-oniko tari kal·na ming 12 guti ong·katgen. Jemangan tari kal·na sika, tari kal·aibojok mo. De, da·alni bako na·simangna house-ko on·ataha, da·o anga na·simangna pair number-ko on·atnamo, pair number-ode 55, 66, 22, 00, 77. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. De, ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita ia 66-ko on·atenga. Ia 22-ko on·atenga mo, jemangan kal·na sika, kal·aibojok. De, da·ode anga na·simangna direct number-ko on·atnamo. Da·alni direct number-ode jemangan direct number kal·na sika, 8 house-oniko select ka·e ra·benga, 82, 81, 85, 86, 84. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 85-ko on·atenga. Ia 86-ko on·atenga mo. Jemangan ra·na sika, ra·e nibo. De, da·ode da·alni hit number-ko anga na·simangna bon·kame on·atna. Da·alni hit number-o jemangan hit number-ko kal·na sika, anga 9 house-oniko select ka·e ra·baengamo. 97, 96, 93, 95, 92. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode 96-ko ra·e ni, ia 95-ko ra·e nimo. Jemangan ra·na sikachim, ra·na gita man·gen. Anga na·simana direct number-onikoba minggni select ka·e on·ata, aro pair number-onikoba na·simana minggni dake select ka·e on·atamo. Da·ode hit number-oba apsan dake na·simana minggnide select ka·e on·atamo, jemangan kal·na sika, kal·aibo. Gimikko kal·bo kal·ade, indiba iako batkale ra·na gita anga na·simana saldablike on·atengamo. De, da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.